Porque ey algo ey eyoj b'ay yul ko celular, por eso ey ok contraseña yin ko celular. Ix ko q'opo, cham kach'ej. Hayin ti' ey jun naq wach'ej yetoq jun xin q'opo ix unin. Cada semana o a veces en vez en cuando, yal k'al jantaq hora chi ok juknaq, tatol chi wal b'ay heb', ha' yet jun k'ual sábado hoq say kil he celular ta hin chi, hoq yaq' kan borrar heb' lo que tzet yetal. Día cuando hoqin apnoq, iteq ha celular, il ha contraseña, hoq say wilnioq tzet yetal cha watx'nen yin ha celular. Porque chi kilonteq axka b'ay naq mamej, b'ay ix txutxej, ey ok scontraseña. Tzet yuj? Porque tzet xam tzetalil ey eytoq yin scelular. Bueno, skab'il, ko Biblia, importante ko Biblia. Yul ab'il 2025, que nadie sin la Biblia, que todos que tengan la Biblia. Por favor, como agente de pastoral de la parroquia Santa Cruz Barillas, eyojab' tx'an ko Biblia ko masanil ko kuyb'ej. Mamin chikay, kaxk'al k'am chi ske' jilon tx'an Biblias ti', pero por lo menos ki' ketoq. Axka chun yalon xal kamom chikay, chi wi' ch'en rifle ayin ti' kax k'am chi ske' hin tenoni, pero chi xiwtoq jun no' tu' b'ey yin, ma jun anima tu' b'ey yin, porque wetb'i hin rifle kaxk'al k'am swala'il eytoq. Kaxk'al mi k'am chi ske' ilon tx'an Biblia ti', pero por lo menos etb'i ok ha Biblia, palabra, la palabra, tzet xhi jun q'anej, tu palabra, Señor, es lámparas de mis pasos, xhi. Junoq ki'ej b'eyoj yul ab'il. Y junxa, yib'an sq'inal cham ko santo. Tzet sb'i cham santo ti'? Kab'ej, tzet sb'i cham santo ti'? Más ip wuxhtaq, wanab', tojwal xon lowi? Tzet sb'i cham santo ti'? Más volumen. A ver, tzet sb'i cham santo ti'? Toj wal hayon ti', ila' wal yey veladoras, toj wal ha' b'ey jun ti' la, lalan kaq'an sq'inal. Ha' jun ti' la yechel stx'oxb'anil, pero ha' wal jun spixan, jun espíritu, jun alma, ey ek'oq b'ey cham ko mamin. Ha' yet ix heyaq'on sq'in, ma tol ha' yet ix heyalonteq hex comunidad, ey hex b'ey ko comunidad. Ix heyojtaq el sq'inal cham San José ti', haxan ix heyiteq cham hepatronoq, ma tol ix heyaq' axka jun comunidad, man hoq wala', axka b'ey yul smaqb'en parroquia San Mateo Apóstol, xhi. Tzet yuj ha' cham santo ti' ix heyiteq, hin chi b'ey jun comunidad. Yujtol ha' cham animador, key tu' sb'i cham, haxan ton ha' cham santo ti' ix kiteq, xhi. Ay, entonces mak kojtaq eloq? Ha'? K'am. Porque yowalil axka sq'inal cham santo, tzet yetal yetb'i ok cham yin sq'inal, tzet ix ek' cham yin sq'inal, yin snupanil, yetoq xal ko chikay Virgen Santísima, tzet ix yun yilonteq sq'inal yetoq cham José. Ma yetoq sq'inal paxoq, yetoq ko kolomal Jesucristo. Ix kojtaqnej el jun tu' ko masanil. Ex wuk'tak, ex wanab' ix kot a San Ángel, ay ex ek'i ma'ay? Ah, bueno, eso sí. Tzeyab' tas wal wal tik, mato ma'ay, max yab'laj? Bueno. Yowalil a yik ski'an kot sk'inh, mato ski'an kot junok winh ko santoal, ko kal, ko masanil, yowalil skojtakej eli sk'inhal, stzolal, tas sb'eyb'al winh santo chi'. Sowalil chi kojtaqnej eloq sq'inal junoq naq ko santo, junoq ix santa chi kiteq axka b'ey ko comunidad, man tok'al k'al chi kiteq b'ey ko q'inal k'al, como comunidad católicos. Axka yet max hesay ek' yet ix heyetb'i, toj wal tu' xal ix hex apni, ix heyijonteq ix b'ey hena, yowalil ix heq'anlej ek' sq'umal, tzet, tom k'asan ix, tom seb' chi awanoq, tom chi ske' yet yok spat ix, tom ske' spichon ix ixim hepat, tom, bueno, tzet yetal chi koq'ani, yowalil chi kojtaq eloq, también cham santo San José, yowalil chi kojtaq eloq sq'inal heb' cham santo. Durante número 3, número 4, hex comunidad San José, jayeb'xa ab'il heyaq'on sq'in cham San José? Jayeb'xa? Nimanxa tiempo. Más o menos jayeb'xa? Y nimanxa xin, desde años 1975. Niman. Bueno. Durante yet ix jay ok chotan cham santo, cham San José b'ay snan ko xol ko masanil, b'ay ko comunidad, tom ayxa cambios de vida, ma tol k'amto k'exb'ail. Yet ix jay ok cham San José b'ay snan ko xol, ix kojtaq el sq'inal cham, ha' wal yet hace como 20 años. Hayin ti', ta xhi junoq cham agente de pastoral kayti', toxa x'elteq tek'an cham, xyaq'on cham stestimonio. Ha' wal yet hace 20 años. Hayin ti' mero pek' uk'e cerveza hin, pek' q'in hin, mero isaj hin. Ha' wal yet chin apni b'ay yul iglesia, ha' wal hin weyan chi tita, pero ha' wal nani xin hace 20 años ch'oki, toj wal eytoq jun tu'. Ha' yet chi sq'anon heb' cham consejo ch'en waj tumin yib'an ko iglesia. Toj wal yaq'to k'al ch'eli, chi wala' chi waq'on junoq hin 50 quetzal, junoq 25 quetzal. Entonces, eyxa cambio de vida yin ko q'inal. Ta k'amaq, tzet k'al mi gana chi kaq' sq'inal cham San José, junjun ab'il, junjun ab'il, chi kaq'onteq ko ma tumin, jantaq xa mi xe yaq' b'ay he comunidad, ey mak xaq'on ch'en 200, 300, 400, 500, 600, hasta 1000 quetzales. Man yuj jun ko kolwal ti' hoqon kolcha paxoq, k'amaq. A, waq'toq jun hin 1000 quetzal hin kolwal, teqan hoq hin kolchay, man hoq hach kolchay yuj jun ha 1000 quetzal. Porque chi yal axka ti' la, fe y obra. Fuerte aplausos b'ay cham San José, porque yuj cham lalan kab'eni q'ane. Ta k'amaq, axka chon yalon junxa cham pale b'ay México, xhi cham. Tatol hayon ti' junjun k'al ab'il chi kaq' sq'inal heb' cham santo. Ayon b'ay ko comunidad, ey tiempo ha' no' wakax chi kami, ha' no' kaxhlan, ta k'am cambios de vida, oq'b'al mi ch'an k'ul no' wakax ko maq'on kamoq. Ta k'am cambio de vida, k'am k'exoq q'inalil b'ay hayon, oq'b'al mi ch'an k'ul no' kaxhlan, jantaq xa miles no' kaxhlan xax ko maq' kam durante junoq ko 35 años. Ab'i? Yib'an ko q'inal ko masanil, wuxhtaq wanab', ha' yib'an sq'inal naq San José. Lalan kaq'on sq'in yet jun k'ual ti' la. Jun q'eqb'intaqil ti', jun yay k'ual ti', yuj cham San José ti', xtx'ox kan cham jun sq'inal, elton ab' yili xun wek'i, xhi. Elton xun wilon ch'ib' cham Jesús. B'ay ay ok cham Jesús, x'ok cham reyal. Hayon xa wuxhtaq wanab', tzet hoq yun kilonteq ko familias? Max yal heb' cham autoridad, hayon católicos hon, ayon okteq b'ay yul iglesia, haxa ko ach'e, ko q'opoj, heb' unin, ey ek' b'ay tu' la. Maktxel ke responsable yin? Axka chon yalonteq ko sacramentos del bautismo. Tatol hayon ti' man kotajoq chi kaq' educar, kilonteq ko familia, tzet k'al mi gana chi kiyteq yul yib'an q'inal. Hoq apnojoq heb' ko familias tu' como rey. Ma tol k'amaq. Tzet yili, jay heb' miles, jay heb' miles, jay heb' miles xa heb' ach'e, heb' q'opoj, heb' unin, heb' ach'e eytoq preso, heb' chij maras b'ay tx'otx' konob' Salvador, jay heb' miles chi yila'. Tatol ha' mamej ti' x'ilonteq junjun k'al yach'e, junjun sq'opoj, teqan k'am preso ti' axka b'ay Salvador. Haxa b'ay yul ko konob' Guatemala. Ta chi ya'ilteq cham presidente que tol chi mitx'chaj heb' elq'om ti', axka b'ay ko comunidad b'ay ayon okoq, b'ay ko parroquia. Junjun ix xu tx'an chi kab'e'. Pero haxa b'ay ko capital de Guatemala, junjun k'ual ix kam cham ti', ix kam ix ti' la, ix kam jun unin, ix k'eyaj jun unin, entonces niman xa tzet yetal. Maktxel ke, haton heb' kuninal ti' hoq kuyon a jun ti', ta man hoq ko kuyteq heb' yin xolilal. Ab'i? Bueno. Ta ayex ey he Biblia, ayex ey he apuntes, watx' tz'ib'ej ko cita bíblica, hoqon q'anjab'oq yib'antoq sq'ane ko Mam Dios, ha' ko tema hoq ko kuywej, ko masanil, wuxhtaq wanab', ach'e q'opoj, ayex ek' kay ti' la. Xhi axka ti' la: todo aquel que ama, no ama, ha nacido de Dios. Xhi axka ti' la: todo aquel que ama ha nacido de Dios. Tatol, xhi axka ti' la, tatol chi ko xajanej ko b'a, yuninal on ko Mam Dios, ch'el ok apnoq, xhi. Jun xajan b'ahilal, xhi, jun xajan b'ahilal, ha' b'ay satkan chi tita. Chi jilonteq axka b'ay ko comunidad, b'ay tu' ayok hon ek'oq, axka b'ay jun ko yul smajb'en ko parroquia Santa Cruz Barillas. Tzet yuj k'amxa kamk'ulal xol heb' cham animador de la fe? Tzet yuj k'amxa kamk'ulal xol heb' cham consejo comunitario? Tzet yuj k'amxa kamk'ulal xol heb' cham ministerio canto y música? Tzet yuj k'amxa kamk'ulal xol heb' ko agente de pastoral, evangelización, catequesis, pastoral social, liturgia? Tzet yuj k'amxa kamk'ulal? La educación, xhi axka ti' la, ha' jun educación. Tzet yuj k'amxa educación b'ay ko xol, ko chi? Ay tiempo chi kala', ha' cham catequista, ha' cham animador, ha' heb' cham consejo, manaq heb' cham, hach ti' papá, mamá. Ahora bien, tzet yuj k'amxa kamk'ulal ti' b'ay snanej ko xol b'ay ko comunidad? Porque en el hogar, en el matrimonio, en las familias, ya no hay amor. K'amxa kamk'ulal heb' b'ay snan xol naq winaq yetoq yetb'i, k'amxa kamk'ulal xol naq mamej yetoq ix txutxej b'ay yetoq sfamilias. Ha' wal yet max smonten sb'a heb', ha' wal yet max q'anjab' heb' yin ch'en teléfono, ha' wal yet max yilon sb'a heb', junjun xal rato chi yal heb': Mi amor, mi amor, xhi xal. Pero haxa yet jun tiempoal ti' k'amxa, cham winaq, ay b'ay chi low cham yet sq'inib', ay b'ay chi low cham yet chuman, ay b'ay k'amxa cham ay ek'oq yet chi yay k'u. Ay b'ay cham mamej chi waykan cham axka sti'laq te' na, ay cham mamej ma txekel b'ay xwayokan cham, hasta cham mamej ha' ta b'ay Barillas xwaykan cham, k'amxa kamk'ulal. Por eso, poco a poco lalan yaq'on afectar yib'an comunidad católica b'ay yul snajb'en ko comunidad. Yel ma k'amaq, wuxhtaq? Wanab', yel ma k'amaq, mato ach'ale? Ay b'ay chi ko na' hayon ti' tzet tax yuj k'am kamk'ulal, k'am kamk'ulal porque k'amxa chi ko kamk'ulnej ko b'a yetoq ix ketb'i. Cham winaq, cham mamej, xal txutxej, k'amxa skamk'ulal yin xal yalib', xam yune', k'amxa skamk'ulal ix alib'ej yin xal yalib' paxoq. Manaq chi ek' cham b'ay iglesia, ay ek' cham junjun k'ual, junjun domingo yin celebración de la palabra, pero k'am skamk'ulal cham. Ha' ch'an ko ay kay ti' la, chi jay ok cham b'ay ko iglesia, b'ay ko celebración de la palabra. Max yalon heb' cham ko animador de la fe: La paz esté con ustedes, ko puj wejtoq skamk'ulal cham ko mamin, sjunk'ulal cham ko mamin ko xol, xhi heb' cham animador. Chi kaq' ko paz de Cristo, pero kab' sat, xhi. Ta hin kajat jun ti' man hoq waq' paz de Cristo yetoq. Ta ay chi xtila tol ay jun tzetal xyiteq xwib'an, ma tzet xyala', man hoq waq' paz de Cristo. Poco a poco jun kamk'ulal lalan yayteq b'ay snanej ko xol ko masanil. K'amxa kamk'ulal. Chi jilonteq kay ti' la, k'amxa kamk'ulal porque chi jilteq b'ay jun banca kay ti' la, k'am yetb'i b'ay ix kanab' ti' la, ay heyetoq. Toq wal aytoq heyetb'i Estados Unidos hemasanil? Seguramente k'am heyetb'i aytoq b'ay Estados Unidos, por eso ay heyune'. Tatol k'am heyune' xin, watx' xam junoq heyune', seguramente aytoq heyetb'i b'ay Estados Unidos. Pero ayok cham winaq tu'. Ha' wal yet xach smonten cham, ha' wal yet xyalon cham ayach, tol hoqon ay chotan hawetoq, tol hoqon q'anjab'oq. Chi jilteq sq'inal heb' cham moso winaq. Ay ek' jun chi yiq amor tu' b'ay snan heb' xol heb' cham. Tzet yay ek'oq b'ay snan xol heb' cham moso winaq? Ha' yet lalan yok sq'anej ko mam Dios, lalan yok celebración de la palabra, Santa Misa. Laq'an ok heb' cham yin yetb'i. Tzet xhi heb' cham ko ministerio kerigma yet ma'i: un abrazo yetoq ix hawetb'i, xhi. Y manaq ix hetb'i tu', a cham amigo ay ha k'atan, tzet tum chin ok laq'an yin cham amigo ti', mato, bueno, ¿qué pasó? Ay chon aq'ni okoq. Maktxekel yetb'i okoq, yetb'i chi yaj sq'ab'. Maktxekel ex yetb'i, yetb'i chi yaj heq'ab'. Ayok ix heyetb'i tu' xin. Ha' wal heb' cham americano. Hayon xa tu' xon b'etik' b'ay Estados Unidos. Hayon k'amto pax chon b'etik'oq, k'am chex ok il, ay ta, hasta b'ay heb' ix q'opoj. Ha' heb' kawan hin familia hayin ti' chi yal heb': Papá, iltonab' ix, etaxtoq Estados Unidos, teqan manxa hoqon toj norte, papá. Cham presidente no era de Dios. Ajá. A cham presidente man Diosoq cham, manaq cham lan sk'exoni. Momento hoq ek' cham, solo 8 años o 4 años ay ek' cham. Cuando Dios hoq sik'on okteq junoqxa cham yajaw, ko masanil hoqon toj b'ay Estados Unidos. Y ko masanil hoqon apnoq paxoq b'ay satkan, chochej cham ko mam Dios ti' la.